Juju aro patturu turu bekkunore. Assam rajyot Karbi Anglongot agonde ama Chakma bab-bhei uni 11 tarik December 2021-ot ekkan adamot temmang gocchon, amar Assamor Chakmagunor suk dugor hoda loinei loi. Ei se temmanganot amar ikko sommaniyo manuj Sri Sombudon Chakma elo. Te olode ikko principal Diphu Commerce College-ot. Te principal sir-e hi hoye se temmanganot amar suk dugor hoda, siyen ekka sajok salen. To mui CM-ottun, EM-ottun, mui toma sidu ekkan hagoj ani dino aro. Ama tareyo mui bonnam no gorongor, ama Arun babuyo, te edok CM boi, EM boi, puno unni guri bereleyo, adamot edok miljul guri theleyo, aaj porjonto teyo ekkan sadharon CM-ottun ekkan sidi amareyo ani dino are. Mo hodano mui hongor, ta hodano hongor. Bujo hodagan. Te kintu ami 1 tengayo horsa no gocche gurine guri. Hono jone je hoi pariba, hono 10 tenga horsa oye ni. Ami 1 tengayo mui mone gorong hono jone 1 tengayo sanda di no pei. 1 tengayo sanda di no pei iye gurine. But goyattun Priyopal Bhante amare je hamani guri de. Te pottom hi ham guri de, mui je hagochani hoda hongotte ai, uara do boude noi jo tumi. Te hi gocche, jemon mo agedi hoyon de igune, hoi jeyon, amar hi hi odhikar age. Ikkunu dinot agedi baba ajudai amolot sekke odhikar pande iyan hobor no pan. Hiye bile holung baba amolot to babattun birth certificate-o nei. Mottuno iyo birth certificate nei, baba banei dile na mui birth certificate pedung. Mui em bauni ekko more birth certificate magile goi more noyo dibe. Semba sela birth certificate inde mui dibe. Te baba jodi more birth certificate banei dito, mui pelungun. Te hintu ajo jodi babare banei dito, te baba baneilun jodi. Bujo hodagan? Te senotte amar ikko dinor olode manobgunor ikkunu prithibigan goda sobbota oyede. Hono hitte nei de ar osobbota. Te senotte ikko jonmo oboyo tar odhikar oyede guro goi bile birth certificate-tan. Tribal. Ami do hotte ami tribal, tribal. Te amar tribal-or hi porichoy age? Amar tribal-or porichoy obatte ole mane amar caste certificate-tan lagibo. Bangalune jodi 10 tenga de, je jinissan 10 tenga dine iye guriba, ami 5 tenga dine pebong. Ami jodi porikkat sagoritte jodi form fill up-ot jodi 100 tenga lage Bangalunor, ama do nale jen magena obo. Se facility ani batte. Do nale mo puobo jodi iskulot porelloi, ami do tribal. Eso firi debo. Jemon so tumi bichej guriba na higher secondary. Mojibo admission lode goi se, se agedi mui hoi no parong. Mojibo admission lode goi se higher secondary sekke. Di tekke solo ration card-tan aro caste certificate-tan dinedi 50 tenga loi admission oye. Jot 5000, 6000 tenga lage. Te tumi sinde guri so se value-gan hottoman. Te senotte caste certificate-tan. Te aro siyano proyojon pore. Te ole onekta ei babi paror bole oi mo lega pora nei gurine mo se caste certificate-tan iye to. Lega pora itte caste certificate-tan noi. Caste certificate-tan noi, mui tribal. Mui tribal. Te se poredi Aadhaar card, se poredi bole PAN card. Agedi do seni nei. Bank-o passbook. Te atte atte guri seni elo. Te senotte Priyopal Bhante seni sinde gurine guri. Te hi gocche? Karbi Anglong Changmagun jare jongole agon. Voter card-o no sinon, Aadhaar card-o no sinon, ration card-o no sinon. Aro government-e yo huji huji no degoi. Ei jiyan sinde gurine guri Priyopal Bhante hi gocche? Changmagunottun patta madiyo nei, te hi gocche? Direct central government-o idu Delhi sidu jibe ama tribal affair minister age, ama tribal-o minister. Ei sidu office-o tattun do ukil dukil bek agon. Ta ukillo loine loi dole guri legine legi. Bana ama Changmagunotte. Ta jabe tan Delhi sidu te tribal affair minister-o idu legi di. Karbi Anglong Changmagun dole bahut dugot agon. Je jinisseni Hajarigune padon, Karbigune padon, Nepaligune padon, Garogune padon, aro onyo onyo jigon jagon je Naga agon sigune padon, Changmagune hintu hissu no padon. Te siyani gurinei te sidu legi di. Te legi dinei di sidu tribal affair minister-e hi gocche, gecche guri padon na no padon, te direct Guwahati principal secretary age, Guwahati tribal development-o director age, sidu loge loge sittun likke sidi. Tumi bile jadi inquiry goro, Karbi Anglong Changmagunor, Assam-o Changmagunor, edokke age ne nei tumi inquiry goro. Loge loge te aro Delhi-ttun order, Prime Minister-o level-ottun order. Loge loge Guwahati Principal Secretary bo loi jar jibe Tribal Affairs-o Director age, sigune loge loge hudu hudu Changma agon toge toge, bek DC-gunore tara sedi lekkon. Hudu Changma agon togo tumi. Aro ugurettun pressure icche. Te idu Karbi Anglong district-ot, Karbi Anglong district-ot olode dibe government. Ekko olode DC-bo olode central government under-e, CM-o olode autonomous council government under-e. Acha, acha. Gai DC-bore legileo hade no aribo, CM-o no dile. Te sonotte Guwahatittun principal secretary ya tribal director boi Tuliram Ronghang-oreo lekkon, DC-boreo lekkon. Te se loge aro hi hi department-o lekkon, sattone attobo department lekkon, iyot letter ani age. Se hi hi department lekkon? PHE. Public health, public health-otte olode pani hei no per, at least ekko ring well ole amar adamani dorkar. Supply pani hoda duror hoda. Changmauno hudu hudu adam dini agon, hamakkai adam ditele tara ekko ekko ring well de puribo. Public health-ore lekkon. Te lekkon aro huri bile electric department. Hudu hudu guriya current nei guri na Changma uno adam di agon. Bekkune current pate, Changma uno ette no pa. Te sare nei. Changma iya PWD pillar aro. Health umile be bisot be. Ei to julum noi. 5 tenga dileyo dan, 2 tenga dileyo dan, 1 tenga dileyo dan, 1000 tenga dileyo dan. Ta je hok, ei senotte ami 20,910 tenga peye ami tuli ne tuli. Mane mui ek nombor se audit-tan age iya gorongotte ai. Karon ole hudukkune poije donde igune hobak do, poijegun dilekkone no dilekkoi. Bole 20 tenga bacchon sigun helakkoi dagi. Ar ama Changmar olode se clear ani age gorana gom. Te senotte ami, mui judi nang dhuri neyo hong, Hatibajong Kulsonda adamottun 2810 tenga uttun, Manjattun ta adamottun 2950 tenga uttun, te Priyodarshi dai adamottun, tara Priyodarshi dai adamottun 500 tenga uttun, te ei adamanottun 700 tenga uttun, te Tokkore Nala Alasanda iyottun 300 tenga uttun. Urunbaji te personally te hoide mui mo nangane dile mui ekka lajem. Hoide mo mokko nangandoi mui dimbe. Te jai hok je Urunbaji di. Te se, ta mokko nangan bile Buddho Lota. Te diye 1000 tenga di. Te ama Leganjo bappu te diye ta iyottun, tara iyottun 1000 tenga duon. Te ama jibe Girls College-ot English department-ot professor gore, te 2000 tenga diye. Te Onubome, ama ei mondir committee-ro president te. Te diye 2000 tenga. Te Maya Sane diye te 1000 tenga. Ama ei Gautame, Diputtai diye, te diye 500. Te Babu Ramon na sidi? Pija. Ta bonu jai bo, dua Diputtai diye ibe, te diye 500. Ekko Changma nurse ekko gore de Arunachal hulle oleyo, te idu citizen oye gi, te idu vote debe, hintu Dibu medical-ot nurse gore te. Te ekkan iye oda ba te Changma une oye, te idu no oi pare, hintu vote ali jonar gotike, idu judi bo pare to honna osuk bisuk, abot bibot Dibu civil hospital-ot gele, tare hole goi, te bekkani sai. Te sedokke upokari. Te se nurse milebo. Te diye 1000 tenga. Te Phonglangsu, te oi icche aro age je, Phonglangsu. Te adamottun 1100 tenga utton. Te Mohan Gaon, Subai dai sottun, tara iyottun utton 2050 tenga. Te amar total utton de 20,910 tenga utton total. Te 20,910 tenga utton. Te ami sinde gorilonge, fatte ekbar tara iyen scooty loi tara sejjon jeyon. Amar agede total Dipugan sumutto 18gan adam age amattun. Clear amattun dege. 18gan adam age. Nun tumi poriskar guri. Ei adamanot agon 10 ghor, Longmana tara iyot agon 25 ghor, Ittiri nodit agon 32 ghor, Dhananjay Boittit agon ser ghor, Halinala agon pach ghor, Langsilet Bazarot agon 20 ghor, Hemananda Bosti Sunpaharot agon 25 ghor, Chitrajano adamanot agon 15 ghor, Dilangkit agon 25 ghor. Te Thandapani dagon record mote 10 ghor, Hatibajongot dagon 30 ghor, Dipu town-ot dagon de so ghor, Dipu town-ot. Te Dipu Phonglangsu dagon de tara siyot 10 ghor. Te tara indi Amoloki dagon de 17 ghor, Homola Bagan dagon de, Homola Baganot dagon de so ghor. Te total 18gan adam age ama iyaguno bidire. Te 18gan adam, te sedok nala tara bile agedi donde 42 ghor, ghor banga hine oyonde 55 ghor. Te siyan ar hoi no parim mui, siyan tara bepar. Ta ghor banga no ade elakke 42 ghor, ghor banga hine oyonde tara 55 ghor. Acha siyan jai hok tara hoda. Te Longarisu, Longarisu tara ghor banga hebar agedi elakke 48 ghor, ghor banga hine oyonde tara 46 ghor. Tara di ghor aji jiyondoi. Te Longarisu no 35 ghor. Tara sigun Hojai district-ot. Te Hatigalit tara Langting-o hai milenei tara iyot bile Dima Hasao district-ot tara indi so ghor agon. Te Hasarot Baisora agon 50 ghor, Soroi Bazar agon 50 ghor, tara 100 family agon Hailakandi district-ot. Te Kolkoligat agon 20 ghor, sigun Karimganj district-ot. Te Guwahati agon ekko chete, Guwahati total 105 ghor moto Changma age. Goda Guwahati ano. Te ei side gurinei population motamuti prai 3000, 4000 Changma mone hoi no obong. Ami iya. Te jai hok, siguno moddhe population 3000, 3500 nei population. Te jai hok, siguno moddhe je ami Karbi Anglong no dhurine goda Assamot ami tuli dilonge, dhurilonge ai. Ami tuli dilonge 20,910 tenga, ja hok ami peye. Te sittun ami di parlong, diye hodo 16,500 tenga ami tarare diyei. Aro bek tenga undi dongo do jara je no hule lakkun do. Te ami sinta gorlong, aro amaro do gari bhara lagibo do, jiyonde manuchchuno. Te tarare 16,500 tenga tarare dilong. Te bagi tengagun, patte horja jeyon 840 tenga, second barbot jeyon 885 tenga. Te abar sinde gorlonge je ok, ecche meeting-an dagibong. Te je 10 jone dagibong, je bek gamuro gune ba, jigune jigune ole di ek tenga chanda tuli don. Je se manuchun do iyot ubosti te ebong idi. Je 10 jono ham. Te turo duro tune ba ole sudo mudo bana bad ole gulo dok ole he no gele je pet puribo do. Te ami sinde gorilonge hi? Tarare je paribong dibong, aro hoyek tenga jodi baji than, sigun loi ami hissu hini ani iyot hissu ole hebong. Je dojo bo, je ami, ama boje jun ami hebong. Te tara gor banga iyon de, se tara hebak ba ami hosto guri hebong, ami ette hebong do. Te se notte ama iyot ecche horja ijeb gora jiyede 1146 tenga. Te total amar horja jiyon do diye, 20,910 tengattun amar horja gelak de total 19,371 tenga. Te tahole 1539 tenga amar account-ot cash agon. Ami jodi aro next barot jodi ami meeting guri, meeting-ot ole ami aro idukko manuj aro ami hei paribo. Aro tension nei guri hei paribong ami. Te tobuyo mui 1539 tenga dhochchong, hintu tobu 1500 to agon amar. Ei 1500 tenga egun amar se hotte bile dan gocche, collection gocche, ei se poisaguno ijab pan. Jai hok, ami ikke sunibong Sri Priyodarshi Chakma, te se temmangot hi hoye ami ekka sei salen. Tar poredi jaga dibar tara shokti age, te se dharane ami hudu agi. Tarayo do tribal, amiyo tribal. Te tarare sele amar bohut tole puri agi, sikke dikke do bohut sikke dikke khetrot kagottun tole. Te aro ek nombor olode amar manuchun olode unite nei, jen nahi ami no buji, ekkan jagat thele hidikke sujog subide pai, mane mono sere, jaro sere agi bekkun. Te sini ekkan meeting oye, mane jarani hini bajeba, ei osomoye dorane boyer bai, mane hi jolobayu poriborton jen hoi, climate change, ei sini poriborton, te senotte hi jarani hini bajeba, se chesta gotton mane, mane hi, te se loge Bharoteyo age. Te ami jaro bidire thei oleyo hi, amar tribal-or ekkan odhikar age, te hi taro bidire theleyo ami madiyan patta guri paribo, iben nahi forest regulation-o age, je bane bana oye, Assam sorkaro idu age se regulation-o. Te siben ami honodin hobor-o no pei, apply-o guri no sei. Te 2020-tun dhuri ami apply guri, gotte gotte prai Sujir Ranjan Adam, Thanda Pani, amar Tripura Bosti, indi Dobolangtona, Mohon Gaon, tar poredi 8 Kilo, aro 12 Kilo Son Pahar. Sini iye gora oye, mane application gora oye. Te application gorana sotte bohut hagoj potro ecche, je nahi ama 40-50 bojor bidire na ami principal secretary, iye, secretary principal iyettun ecche, council-ottun, na secretary of iye je Assam government, na sottun ecche. Na amare governor-e di. Hono jone ebo se hagoj potro hono jone iye no goron. Lega legi no goron. Te ami sini lega na sotte, ecche ama idu balokkani hagoj potro age. Jen bibinno issue lonei loi tara hoda likkon siyot. Governor-e likki de. Ekkele seni ka puri hoilem mui, ei, ami memorandum dei. Memorandum di dei. Siyot ei, iye, ei governor secretary-e sidi likki. Ama idu. Ei logoi udiyo padi de, council-o idu. Te padi dena sotte to ama member-bo hoda age hodokkani. Te amar bohut issue age. Jemon amar land patta, madiyan patta ami hini guribo. Ekkuni ai, bana mui gorle do no obo. Te mo jat bei agon, sigun gorle, sigun no gorle do no obo. Ekkuni ami hini baji debo. Te se issue lonei loi te likki. Te ikko ligili, amar to boi thana madi hini. Hini na ekkore rijebo bidire. Sini ekkana dede hi hotte obo. Mane tara ekka babi pebak, bujo ma. Te senotte amar hi ekkan jagat puro na. Ami lagile hi ekkan jaga ek side-ot oi, te ek side-ot ole hi gom obo de no aro, te gom ole amar bibinno sujog subide government-otte padeyo. Jemon ei Mon Gaon idu sindiyo ekkan durot oi, indi Dobolangtona siniyo durot oi. Te bana ekkan amar dangor adam, Sujiranjan Adam. Te se bidireyo amar je forest regulation no age, ami apply gorle dok pebong. Te pana sotteyo amar boi thele no obo, amattun office-ot ja puribo. Jodi amar madi pattayan jodi guri no paride oi, bobissodot amar bohut bejal age theba. Ebo do Karbi une sotte jagon. Jodi jagile dega jabo sen mane homole ami gor bango ai homole daba he sen dega jabo bari durot nei. Te bab belok tumi seni bab buccho mane an decision loi hingiri gora jabo. Mane mui jangor bile mo ajai thele do no obo. Takkuno iye do muiyo se hingi coordinate guri mane se iye kam. Te sini mui iye guri mane hi, ei sini potro ani ecche sini mui chairman-ore mane somjei di bile ekkena jodi hoi de, gom obo de ekkan mui mo hodagan ibe sumbuchung.